Poyok. Nanti guling-guling. Oke, jalan. Ngobrol sakinah. Pelan bae jalannya. Santai jalan itu. Tampok aku yo. Lagi. Maka ini, maka obrolan. Kenapa?